Kitaiteri maaroni noshaninka. Piñaakero meeka oka kemetachari noshiakantanepee ampoyantsipee, nantayetajiro kemetachari aka piñaayetero mis redes sociales. Nopajitakota Imperio Ashaninka. Poijatakotena kemetachari Facebook, TikTok, Instagram, aisati YouTube. Aitake pikoarika pipoke ari pikajemakena kemetachari ora nonumerote aitake osaikakeri ara, pikajemakotena pikoarika piñeena. Okameetsasanoti añaayetiro kemetachari oka pankirentsipee kemetachari ora. Meeka aka nantakeri kapichaji piñaayetakerorika inchatoki nosankenatake, nokoasanoti aisati pijokanake pisankenare paitarika noameetsayetajerori terika onkantimotemiji. Ari piñaakero arika pipokajeite aka nonampiki. Irootake nantayevetakari kapichaji onkameetsasanotantyari kemetachari nonampi, ora aisati kemetachari Santo Tiaki osheki. Irootake amenakoterori anampipeeki, okantanchari kameetsa yamenayetanchavori pokayetatsiri iñeero anampi. Aitake meeka pokajeitatsiri yoka iñaajeitana osheki atiri. Pashini meeka nantayetakeri irootake piñaayeteri. Bueno, mis amigos, innovando como siempre lo que es el Imperio Ashaninka, acerca de algunos letreros, siempre estoy diciendo a cada una de las personas a que puedan dejar sus comentarios acerca de si está bien o está mal, qué puedo mejorar, ya que ustedes pueden llegar a este lugar, puedan sugerirnos qué podemos modificar y arreglar. Gracias por todo lo que ustedes siempre nos vienen siguiendo en nuestras redes sociales y obviamente los videos que voy subiendo por estos medios. Y también aquí hay letreros que estoy poniendo para revalorar nuestra identidad cultural. Parte de ello, obviamente, dice el servicio higiénico, que está en la parte de fondo de las puertas azules. Ahí se encuentran los servicios higiénicos. Entonces estamos ahí conversando y pueden seguirnos en nuestras redes sociales, puedan comentar y estamos listos y prestos para poder apoyarnos y poder